Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa Sample Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarik de 16, 6 month, 2026. De, da·alna bang·a na·simangna second-na angni formula-ni gita on·atgen, jemangan second-ko kal·na sika kal·na gita man·aigenmo. De, da·alni hisaprangko on·atna skang mijalni result-ko bang·gijani platna, mijalo de first-o baita kal·a, mijalo de first-o 70 kal·ane. 70 kal·a, second-o de 31 kal·amo. Ian na·simana mijalo first, second-o success ong·e man·jajok, mijalde mo. Ian na·simana batanggimin antiode na·simangna anga sal jingjing gita second-ko man·e on·a, jemangan na·simang second-ko salanti kal·a uamangde ma·siamo. Da·ode na·simangna anga da·alni dipet jemangan kal·e nina sika kal·na gita man·aigen. Da·alo anga na·simana house-oni a·bachenge on·atnamo. De gitalpa manderang angni video-ko namnikgenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·mola. Da·alni house-o Da·alni house-o de 7-ko man·a ne, 7-ko man·a. 8-ko man·a. Jemangan house ra·nakode ra·e nibo. Ending-o de 2, 5. Jemangan house ra·na sika na·simang 7 ming 8-ko ra·bo. Jemangan ending ra·na sika na·simang 2 ming 5-ko ra·bo. Da·ode house ending-oniko tari kal·ode guti mingchigni gapgen, skangba na·simang 78, 87 dake kal·bo. 25, 52, 82, 28, 75, 57, 72, 27, 85, 58. Na·simana iano kal·ani guti mingchigni gapa. House ending-oniko jemangan tari kal·na sikbade tari kal·aibo. Jemangan house ra·bo, na·simang house ra·ode, na·simana 7 ming 8-ko on·atengamo. Ian second-o kal·nade, na·simana jemangan house ending-ko kal·na sika, na·simana tari kal·na gitaba, tari kal·na gita anga na·simana mesokataha. Jemangan ending ra·na sika, na·simang 5 ming 2-ko ra·na gita man·aigen. De, da·alni bako anga na·simana pial number-oni on·atna, jemangan pial number-ko kal·na sika, kal·na gita man·gen. Jemangan na·simang pial number-ko kal·na sikachim, kal·na gita man·aigen. Da·alni pial number-o de, da·alni pial number-o de anga na·simana 55, 77, 88, 22, 99. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Jemangan na·sima ra·na sikachim ra·na gita man·gen. Ripengrang, uniko de na·simana angni formulani gita ia 99-ko ra·e nibo, ia 55-ko ra·e nibo ne. Jemangan second-ko na·simang pial number kal·na sikode, ia mingginiko na·simana angni formulani gita on·atenga, jemangan kal·na sikachim kal·aibojok. De apsan dake anga na·simana direct number-koba on·atna, jemangan direct number-ko kal·na sikachim kal·na gita man·gen. Da·alni direct number-ode mingsa house-oniko ra·benga, 4 house-oniko. 41, 42, 48, 40, 46. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. De ripengrang, uniko de na·simana ia 42-ko on·atenga, ia 46-ko on·atenga. Jemangan kal·na sikachim kal·e nibo. De apsan dake anga na·simana hit number-koba bon·kame on·atna, jemangan hit number-ko kal·na sikachim kal·na gita man·gen. Da·alni hit number-ode mingsa house-oniko iano 5 house-oniko select ka·e ra·bamo. 52, 58, 59, 51, 57, 57, iako na·sima ra·e nina gita man·gen, jemangan ra·na sikachim ra·e nibo. Da·ode na·sima hit number-oniko anga na·simana mingbonga select ka·e ra·baa house ge·saniko, ba house ge·saora mingchiking gapani gimin basakobade jokaiamo. Na·simana anga ia mingbongade select ka·e ra·bajok. 52, 58, 59, 51, 57 dake na·simana ra·baha, second-na jemangan second-ko kal·na sika kal·aibo. Da·ode na·sima uniko de, ia 59-ko ra·e ni, ia 58-ko ra·e ni, jemangan kal·na sikachim kal·aibo second-o, jemangan second-ko kal·na sika kal·e nibo. De, da·alni video de rangsa nisiba sakantikon mitela.